Tua leng Zomi lam a pan a leng step tuamtuam hong kila ding. A ngap lai tengin friendly match a kha seh ni na kisuah lai ding uh. A ngap nawn lo tengin kha khat mah di ve aw ci thei teng kha khat a kik ding. Kuamah kinawh lo ding, ei ziazia pai ding. Ci kha principle. Vumsuan Naulak Zomi Council Chairman a hun la dingin i sam ahi. Zomi lamkai masate hiai lamah bangzah hiam kon mua. Huana ka seppih lellelte, Zomi Council a vaipuakpihte lakah i tribe tuamtuam a president khenkhat ka hon mua, khenkhat ahih leh United Zo a president Pu Kham Lian Lal Delhi a om lela, Sukte Tribe Union a president Pu Zam Khan Pau Guwahati a om lela, huci lo hiai lamah hehpihtakin hong ding inla Pu Son Thang, Gangte Tribe Council president ahi. Hiai lamah Pu Lian Zalal koi a om ai? Pu Lian Zalal Thangkhal Tribe a president huai a, amah kha hiai organizing lamah na buai ziakin huai hong pai lut lela. Amah ahi, huana Pu Dong Za Lian, hehpihtakin hong ding inla. Amah Simte Tribe Council, STC a president ahi. A bana Pu Khat Khotawng, amah Vaiphei People VPC a president ahi. Paite Tribe Council ah president Pu Kai Za Do, hiai lampang ah hong ding, hehpihtak hong ding inla. Amah hi Paite Tribe Council kum sagih seh ni ana kisuah zawh nunga hong kigawm nunga president masa hita hi. Mate Tribe president Pu kha ngam ngel lo hi dingin tuni Pu Thawng Khua Lian kha ka mu kei mawk a. I tribe ki-ukna dungzui in ah, tribe president tengteng hi ex officio a Zomi Council vice chairman ahi a. Tuni hun a hiai sehken a martyrte hanmual a kikhopna hong uap theite tengteng, a masa pen in ah Zomi Council min in ah chibai ka hon buk ahi. Kum nih paita, tu bang ni hun a pana buaina hong kipan in ah, biakinn 330 val, mission centre te hong kihaltum a, hong kikhensia a. A sang a sim, Imphal a pan in ah, i mi i sate, teng thei nawn lo in ah, a tenna khua uh Imphal a pan in ah, gamsa bang a delhkhiak in. Hong om uh a, khuapi a pai thei pawl, Mizo gam a pai thei pawl, Lamka lam a hong pai thei pawlte bangin leng, deih bangin ah, sungkuan hon kaikhawm thei zok kei uh a. Hiaite tengteng buaina tawh kisai in ah, Delhi ah Supreme Court ah, May ni 6 ni in ah, thu a kitun a. Huai a, a thu a kigen toto ciangin, Supreme Court in ah, a si a liamte tengteng, kuamah hiai mangthang thei om lo ding, CBI te team sawm lut unla, hoihtakin inquiry bawl un, ci in ah Supreme Court in order a pia a. Manipur sorkar in ah Supreme Court order leh zahtak lo in ah, hici dan a thagum thatang a kinawkna cing mite tungah, sorkar lam side a pan a ana huh in ah, inquiry gina tak om lo in, kimat leh om khol lo, suangkul kikhum leh om khol lo in ana om a. Biakinn ah mission centre ah tampi takte om uh a. Punjab ah Sikh te biakinn a kisuksiat ciangin, sorkar in thautang a ana kapkhak ciangin, ngaihdam ngetna in ah, a gurdwara teng uh a bawlsak uh a, a bang a suangmantam gawl kibelhte tengteng leng, sorkar in ah a thak in ah a piakthak uh ahi. Ei biakinnte 300 val a buai ciang a, note na thuakta uh hon cihpih thei lo sorkar i neih ziakin ah, hiai hi a khawk mahmah ahi a, Pathian in ah awlawl in ah hon soisa ding ahi ci gintakna ka nei hi. Delhi a pan in ah hon awlmawh deuh uh hi leh kipang thei ding hi a. Imphal a pan in ah hon awlmawh zaw deuh uh hen la, secularism, sahkhua kizahtak tuahnate nei in khawsa ni kici hi leh, hoihtak a kipang thei ding hi a. A kumpi in lah sahkhua guptuam hon nei mawk, ei sahkhua thilte peuhpeuh gelgawt di hon sa. Ei biakinn a i saptuam lamkai tengteng in lah constitutional right cih sang a Pathian kiang a tuttop a buaina nei lo a khuasak ana ut zaw dan a kiom. A khuatang mite in lah religious place, biakna munte thu mi vantang in kigengen lo. Huai kal lak a om ciangin mi in ngapthawhna takin hon nei uh a. Huaiziakin ah Mission field cia awlmawh mahmah a i va hihna gamte hi. Tua mi na ngap thawh huai mahmah dan a hon mu uh ahi. Huaiziakin Manipur a kha secularism is dead. Sahkhua kizahsah taksakna om lo ahi. Huaiziakin a tun slogan khat i bawl ding a, "Secularism is dead in Manipur, "We want," kon cih ciang, "justice," cina non dawng di uh, "justice," cin non dawng di uh. "Secularism is dead in Manipur. We want, we want." Tua teng banah a si a liamte, kuamah mihing hinna zahtakna om lo, a liamte ki-awlmawh zawhna leng om lo zah dongin, majority te nasep peuhpeuh pom suk mai. Midang tengteng, a singtang mi tengteng dik lo dan a ngaihsut dan hon nei sorkar i nei kha a, a kam uh a siam a, hi leleng a nasep un ah eite gupna in ah bangmah hon sem kei. Huaiziakin hiai ah khut kikhaknate, kitualthahnate, inn le lo mun kisuhsaknate, a taikhiate a leng a inn mun uh a taikhiak phet ciangun a ut ut in ah inn luah dingin ah a na kinawn lut uh a, a utte in na kul a na bawl uh a, a utte in ah inn sung van teng a na tuah bei uh ahi. Huaiziakin ah Imphal hitaleh, Jiribam hitaleh, Sugnu hitaleh, Kangpokpi District hitaleh, huci a mi taisan gamte plunder, kiluhzaknate a khawl theihna dingin ah justice ka deih uh ahi, cih khat vei kikou nawn ding. Tu in ah, "We want stoppage of plunder, we want stoppage of robbery, we want eviction of encroachers," kon cih ciang, "We want justice," cina, "We want justice," cin non dawng di uh. Point thum kon gen di, huai khit ciang, "We want justice," cin non na dawng un, cina kon gen thak di. "We want stoppage of robbery. We want eviction of all encroachers. We demand justice. We demand, we demand." Sorkar mahni mite veng thei lo, sepaite thau khong khualak a i rawn bah hawm a hawm thei maite cu, hiai kha ei a di cu phu tawk lo hi cu. Hiai sa hoih zaw sorkar en kha kiphu in cin, huci dan a i rawn bah dan deuh sim, khichiri dan deuh sim khong a thau lawng le thau tang hawm ziahziah theite kici kha a cipzak ding mah hi. Sorkar in huci hon gum thei lo thotho ahih leh cina, tu in ah Zomite kitang ta hi. Kua teng ah Zomi do teng hong kisuah un i kici a, tu in ah Meiteite lakah ko ka hihkhial uh cia khut lik ding thum le li kinei ta hi. Bang a ci hon do na hi uh hiam cia, a maitak a i kawk ding, ei lakah hong kivual thei ding kha Pathian in ah ei huang sung hon kailut dek hi ta hi. Nidang in ah gal lau in ah, huai lam apan gal hong kuan kha ding cih khong i ngaihsun a, tu in ah huai lam apan in ah kiho ni, kiho ni, ko nong hon om mahmah lo kei ve uh a, cina a om a, a sorkar sang in ah a mipite in itna hon nei zaw dek dan om ta hi. Imphal a eite hon ngaina thei mi bangzah hiam i bil thei a, i lamtoh thei a, hiai mun a ei gam a mi bangzah hiamte in ah awlmawh tak a i sep nak leh hiai sorkar kici PR, President's Rule nuai hi ta ve, popular sorkar nuai hi ta ve, a vaihawm ding mi Zomite in hiai minister ahi ding ci kigen ding ahi. Kuamah in hiai tak hon tuancil thei kei ding. Lenna non tuansak ziak ua, air condition a non tuan, car a non puak ua, hotel hoih a non tunsak ua, an limsim non piak ziak un sorkarte gengen aw kon ci sin kei uh. Huaiziakin zanhal in ah interlocutor in ah zanhal in hon hopih a, mi khenkhatte in ah sorkar tawh kiho nawn lo ding ka hi uh hon ci uh a, Zomite in bang ngaihdan na nei uh a, cin hon dong keu kau a, interlocutor in ah. Ken ah Zomite in ka haksatna uh ka thei uh a, ka haksatna uh hon awlmawh a, hon sukvengpih thei di peuhpeuh, kiho lo di cih khat le om lo, Meitei le hopih di, sorkar le hopih di, vaite le hopih di, ko a dia thil hoih hon hihpih di peuhpeuh hopih di, ko gal deih lopi, hiai gal lakah mi kito buaina lakah ko hon vial kaihkaih deuh ut lo ka hi uh. Huaiziakin hiai kha ko cu a kihong ka hi uh cih a na ciamteh un, cih kha zanhal ah kidawnna hi ta. Huan ah non vial puakpuak ua, thapaih huaipi ah, khuapi khawng ah non hopihpih sang un ah, ko leitang ah kiho di, hong zin ua. Meiteite in non ngaihna tawh leh hong zin ua, ko leitang ah kiho di. Nagate in non ngaihna tawh leh hong zin ua, ko leitang ah ko kiho di. Delhite in ah non ngaihna tawh leh hong zin ua, ko leitang ah kiho di. Ko khutdawh dan a tai lo ding ka hi uh. Pathian in kha hiai gam ei a dia hon piak ahi. I ven luat di hi mai. Huaiziakin tun kha, "We demand fair treatment. We demand," kon cih ciang, "fair treatment." Zahtakna tawh i kidorh di ahi. I mel i kimuh khawng ciang i mit a neu sim seisai ziak khawng a, no mi hai lo di dan a non koih uh dik thei lo ahi cih kha. Huai hoih tak a i kihilh ngai. Huaiziak a, "We demand," kon ci ding a, "fair justice," i cih leh khatvei kikou nawn ding. We demand, we demand. Dinsan ziak hiam, ngalsau ziak hiam, a nak vang a let ziak hiam a, India mi kihi lo ahi. Tom sim lengleng, i mit a neu sim leleng, a sunga humpi kikual tei la. Hucia vial kaikai thei te kituan lo pia. Nidang in ah, Lamka kim ah gal neite ci-in ah, i Zo mipite tampi takin le hon gal et uh a, India gam khuapi lian ah te, mun dangdang a te in ah ei gal nei ci-in ah belhtak in hon ngaihsun khol kei uh ahi. Pathian in ah hun sau lo sungin ah hon sawp sep lem a, ama maipha i zong hamham a, i zong zo le ka ci kei a, ama maipha mu i sawm a, i kunkun a. Tu in ah Europe continent, North America continent, Australia continent le Asia gambup a panin ah Zomi lamkaite in, Zomite nam tuamtuam kigawmkhawm, Zomi min pawl tuamtuam ah i kibawlbawl sangin, Zomi Council ci-in ah khuavel pumpi ah kizomkhawm mai leng hoih lo ding hi a cih hong dawp dingin ah gam thupi nih a panin ah palai hong zin uh ahi. Pathian in ah hiai mun a Zomite cih taktak a i pan nak leh, hiai tak ah i nek lim kherkher khol nai kenteh, i tui dawn le hoih citcian nai khol kenteh, hi leleng khuavel gam khang khinsate lak ah Zomi Council International Headquarter demin ah Lamka hon melh uh ahi cih theih ngai ahi. Huai ding a i kipuah ding. Huaiziak a ei tualsung buainate khawng, ei tualsung awlmawhte khawng, ei innsung kuan a buaina tuamtuam i neihte khawng tung pek a, Pathian in ah minam deih hon lam toto in, hiai haksatnate khawng hon tuahsak ziak leng bang ziak hiam i cih leh, ei sang a haksa zaw tu nung ciang a hon tuak om ciang a, zah ngai thei ding, hehpih thei ding hon deih ahi. Huai ding a hon ceicei ahi cih danin pawm siam leng tawldam mahmah ding ahi. Zan lam in ah Mizoram Chief Minister in ah Delhi zin nong kik ciangin ah kimimal ho ngiat leng hoih inteh hon ci a. Nidang in Lamka lam a panin ah khuali zin nop ciangin kong zin nuam uh a, hon na mu ve uh a, hon na ngaihsak ve uh a ci-in ah a gal a panin Lamka pan hon recommend thei di mite i sawl hun lai a om a. Kal tampi suan in hon makaih a, tu in ah a thuneite, huai lam a thuneite in ah hon mu nuam in ah ngaihnatna hon nei thei uh ahi. Mite ngaihnat theih dia hon koih thei Pathian ahi a, amah mai zong siam lehang khang hulhul ding hi. Lamka a hong zin di le hong zin lo dingte'n leng hon dong ding uh ahi cih kha i theihsiam a ngai ahi. Bang ziakin, ei kha khualak ah a vakvai mawk teng kisukhawm kihi lo a, a nam it teng mah, a khantohna deih teng mah kipang khawm a, kiding khawm a, inn le lo tampi tak taisan a i hong pai khawm khit ciang a leng hiai mun a kha se le pha leh ci a kisukhawm hang a, i ki-itna let theih dan bang cu relief camp a om di le kimu zo lo dekdek hi cu. Tamtak in ahih leh relief camp a om zah leh nih a na hi uh a, antang a thawn in bangzah hiam a muh beh uh ahi. Tutan in Zomi Council in ah District Administration a pan antang mal khat le kila lo ahi. Ei le ei ki-it tuah thei mite kihi a, ei le ei i ki-it tuah siam le huai ki-it tuahna kici Pathian mite cin ding dan ahi. Huai cin dan hoih nei thei ding in ah Pathian in hon vualzawl le i ci mahmah ahi. Huai bangbang in i unaute leng i it a, hiai a Hanmual a kivui lak ah Zomite mi 126 kivui khinta lak ah Zomite cetcet sim leng seh thum suah seh khat leng hi lo ding. Seh li suah seh khat leng hi lo ding ahi. Tuni in khentuam nei lo in ah zahtakna pak le zahtakna puanlap a vek uh a kipia vek ding ahi Zomite'n. Hiai tangtung ah i kikhop lai in eite'n khatvei i gen cetnop khat om a, huai cu ko khualak a hamphatna zong a vial dian a mi gensia tai kheuhkhohte hi lo, a kul le Hanmual a le ding ding, a kul le suang le phut ding ka hi uh cih i kitaklatna hi. Three Bill lai in note na utut hi un la ci-in a hon taisan vek uh a, hiai tak ah a siluang vui tawh a hansuang phuh teng i tang kha a. Tu in ah, tu tung buaina ah bang hih ding hiam i cih leh Manipur sung ah Manipur sorkar tawh India sorkar tawh kiho lemna ziak a lemna a om ding le a masa pawl a kipang ding ahi. Mi nung a kitai lo ding. Huai ban ah misi a vui dia neih kei uh le le kivui ding. Hansuang phut dia om kei uh le le kiphuhsak lai ding ahi. Bang ziakin hiai ei gam ahi. A gam a i om ciangin a gam neite om ding dan a i om ding hi mai. Huaiziakin hiai ah lemna hon pia un lan, ko ah hoihtakin hiai gam hon puah ding ka hi uh, cih kha kumpite laka i kitahlutna hi. Zanlam in ah April ni 5 ni in ah Delhi ah hon kimuhpih uh a, huai hun lai-in Manipur a singtang mi tengteng Kuki a hon thei uh ahi ci-in ah i va hoh ngai ahi hon ci uh a. Ko ah, ko Zomite kuamah in ah kiho ding leng hon cial kei uh a, palai leng ka sawl kei uh. Na utut kilemna bawl le uh teh leng ko telkhain leng ka kingaituan kei uh. Manipur a singtang mi kua teng a Zomi tawh kiho lou di, a guk a sorkar tawh kiho di ci-a a na tuanvai kua teng na hi uh a, hong kideclare un a kicih leh a dai sipsip uh a. Thahdo innpi Manipur te'n Thahdote Zomi a lut thei ahi diam? Huaiziak ah tulai a kha i dinna mun a i hihna bangbang i din ding. Huai khit in bang hong ci hiam cih leh Delhi a panin ah cialna nih hong pai a, singtang mite laka hopih tak a sak uh. Huai ah mi organization nih hopih tak ci-a hon sapte lak uah Zomi Council a khatna hi. Nidangin Kuki lou kuamah a kiho thei kei a ci uh. Tun leng kiho nai pan nawn ta di hiam cih kha hon dong huauhuau uh hi nawn ta. Kiho di, kiho di, ko lei pek a kiho di, na ut uh leh Khugadam a kiho di, na ut uh leh Lamka kiho di, na ut uh leh Suangdoh a kiho di, na ut uh leh Aibu lawn a kiho di, na ut uh leh Bungpi lawn a kiho di, na ut uh leh Kailam Tanglek a kiho di, na ut uh leh Congkhozo a kiho di, cih kha hi tai ve. Huaiziak ah ei gam i kisak theihpih kei leh vaite hong pai dia, a na leh hong ci di uh na sak uh leh ka ha sek. Eimah in ah ei gam i kisak theihpih kei leh, ei gam zahpih a, vaigam va tung anga, ei lawi zaw i hai lua deuh himhim uh ahi ve maw. Ta lawmlawm hiai khong giahna dia a bawl uh, room a pa mai e maw cih khong kikum di leh la chu kivial nawnnawn lou ding ahi. A kul leh hiai Tanglek khong a puanbuk i zak dia, steel chair kikhep theite khat in i tu neknak dia, i gen di chu kibang tho dia i voi. Huai tak a lim simsim hon khia lai ua, nuam simsim hon na hih tak ciang ua, kipak lua ta di dan bang a hon ngaihsut sek pen uh kha khelhna lian tak a na bawl uh ahi. Huaiziak ah ei kha Manipur a leng tua kha lut ding i cih leh, a ziak bel bang hang hiam i cih leh, tuma a Imphal a na thunei mahmah khat in ah hon hilh detdet a, hiaite tawh, hiaite tawh ka kiho uh hi, lemna bawl di ka ci uh a leh misi hong tam luat guih ziakin hong khasia thak uh kikhawl ahi, hon ci a. Huai khit in ah Thahdo innpi Manipur te'n ah ko chu sorkar tawh kiho gige ka hi uh, hon ci uh a. Tu tak a Thahdote buaina chu Thahdote'n Thahdo leh Kuki kha bang a kibat louhna cih thei cianciah lou uh. Kuki in leh kua teng Thahdo hi a, kua teng Kuki a cih thei cianciah lou uh hi chu. Hi leh leh bang a ci a, sorkar tawh kiho uh a i cih leh sorkar tawh kihona hong lawhcin zekzek leh a khuazang ua kha hong Thahdo vek mai di. A lawhsam ngeingei leh mingol haw kici di uh. Huaiziak ah hon khem zo lou ding na hi uh cih thei cian le uh cin. Ko huci dan a kipelh daidai a kikhem bawl cihte kha, huai dante hi thei nawn lou ahi cih kha hiai kim a lawmte khenkhat na om uh cih ka thei a, a na ciamteh un. Kon huat ziak uh hi lou, kikhem thawhteh uh nawn lou. Hiai chu ei gam ei voi. Huaiziak ah Lamka town dung a vaite tengteng leng Zomi tuailai duty te nek leh daktak ding hiam, Zomi organization te'n ah i minam a dia poimoh ahi i cihte, huai thawh thei lou di ciang chu Lamka kuamah in ah dawr na bawl kei ding uh cih kha i met theih lai, i pun theih lai teng ah Zomite ngai. I haksat tak ciang hon taisan vek ci om thei lou. Lamka dung a dawr bawl tengteng in Zomi nam fund kikhol leng a na pe le uh cin vualzawlna ngah ding na hi uh cih kha gen sawn ziahziah di. Ei chu tua kha ei gam ei voi, huai ei gam hong teng nuamte'n chu a local rules hon zuih di uh hi mai. Delhi khong ah leh ei mi sang tampi a va teng sam ve leh, huaite'n ah ko lamte ka hi uh ci-in ah a tuam teitei in ah vaihawmna tuam i va nei tuan kei a, ninpaihna tuam lei nei khol kei a, hi ci-in ah i kithuah nainai a, metro leh i kikop vek tho ve leh. Minority hi leng i kisin ngai a, i Lamka lak ah leng ei kha minority hi a, huai minority hi ziakin Mizo gam ah, Aizawl ah Vaiphei om a, Simte om a, Paite om a, a dang leng i vekin i om tiltel a. Huai tak ah YMA lo rengreng organization form kan oih lou a ni a ci uh a. YMA lo organization form oih lou a ci uh a. Minority hoih in ah thumang takin i om a. YMA lo, YVA hiam, SYO hiam, YPA hiam leh i va phut tuan sam a. Lamka a omte'n leng minority i hih leh omdan siam kisin ni cih kon gen nuam ahi. A hih theih la nei mang lo. Mi pang liu kha mi le nuai khong a kizep a hamte i ce ce cihte bang. Hiaite hi thei lo. Hiaite hi thei lo. Hiai kha Zomite gam ahi a, Pathian in hon piak ahi. Ven a ngai le leng i veng ding. Tu tantan in leng i veng ahi. Hampha thuai takin India sorkar ten sepaih hon koih uh a, i hong buai dek a, sepaih 2500 koih theih ding ka nei uh. Koi munmun a koih ding na deih uh a, cih Zomi Council te dawhkan a hon refer thei dizah a vualzawlna kingah ahi. I kam siam zia khoh hileh i mai ka, i lamkaite a biang uh a sa theihtheih tawh kua mai a nui le hi lo. Kam siam thu ahi di hileng kam kisiam lo lai. Neih le lam thu a gen di hileh a lamkaite a hausa lo pente kihi. Hucia leng thuneite hong paite na email hon muh ciang uh a, hiaite mitha, hiaite taltang a cihtakna ka mu hon cih thei uh a le, huai ka na vualzawlna bang om tuan la. Sepaih khat maimai, sepaih khat maimai na innkong a duty santri den a goih ding le sorkar in a hon deihsak nop le mi khat na goih manin 12000, 12000 kha teng a sun ngai ahi. Huai le a go kha duty hon lauhsak mahmah uh a le hon vensak uh ahi. Tua kha huai dana a fee piak ngai lo chu i MLA pute khong, MLA ahi ziak a protection a na nei uh. VIP khenkhat in a protection a na nei uh. Huai pen a tuam. Huci lo a mi vantang ten a security zat dih le phalna ngai masa, hon phalsak uh le leng mi khat a teng sang le zanih sun dih hincin. Mi nga, mi nga kia i kong a kigatsak ding hi le leng kha khat a 60000. Huai tengteng bana a caipa nih uh a lak hi lai. Tua Manipur tena inn le lo tampi tak kiluahtate hawlkhia lo huai bana a lai siamna hoih tengteng, a siamsinna hoih sang lam tengteng kha Imphal a om aih cianga a ei lam teng hon hawl pawt uh. A ei lam teng hon hawl pawt un cin amau a hoih teng huan na kikhum uh. Amau khut a na koih den uh. Huai ziaka hoih taka kiholimna om thei un cianga Imphal tena RIMS hi a na deih zawk uh, JNIMS. Jawahar Nehru Hospital pen hi a ko a ding, RIMS pen hi zaw hi a ko a ding cia i kituh cetcet dih hi mai ta tua cu. No a damdawi in lian teng na hi uh a ko hiai taka a ap khilkhel teng ka tan uh cih bang i thei lo. Churachandpur Medical College cih khat hon pia uh. A huai kha seh nih suah un cin Imphal a CCpur Medical College campus cih khat a na guk hon uh, huai a kha Meitei hon kha a na kaisak uh. A huai lo teng kha Lamka kaisak uh. A huai ci thotho i hih leh lah Imphal a NIT khong, Imphal a institute sangzawte khong le campus, Lamka campus hon bawlsak uh e, la seh nih suah le voi. Ei a te seh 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 nih suah ngai. Amau a te seh sat awi lo cih khong kha Pathian piak le hi lo, hiai kha diabol nasep ahi. Hiaite tawh hoih deuh a i kicaih kei le kha, hoih deuh a i kikawk cetcet kei le kha theisiam lo ahi. Tawm nuam sim ka hi ta. Airport kizang thei lo. Airport kizang thei lo in cin kilometer 60 lel i zat theih lo cu thukhat a sorkar kilometer 60 airport zat theihna deuh a lampi bek le hon hong thei lo lawmlawm sorkar cu cih ngaihna om ngal lo e voi. Pakistan te kiang ngap, Meitei ngap lo ci cu i thei lo e cu. Huci dana airport kha tuna hon hong di, hon hong zihziah ina zat theih din hon hong hi leuleng. Hiai Imphal Valley dung Moirang suk teng, Bishnupur suk teng, Valley of Death. Sihna lui kuam, sihna lim guam, sihna lim guam de a convert sau va kizang kherkher khol lo de cu. Hi lele zang ve wan ci bek le voi voi. A huai le ci thei lo lawmlawm sorkar i nei mawk le a hon aw deuh mawngmawng khat le nei uh e hia cia kha. Lawi upa khat in cu America a Sabbath lamte ahi a, Sap gam a sam un cin visa ngen a Calcutta va hawh le a na deny uh, a na pe nuam lo, a passport bang a visa denied cih sila tak a tah khum uh le heh lo mahmah dingtang ciuciu a America ne consulate mai a hamsia deihtak ka fuisam khum cu a khonung a cu America te le buai teltel mai mai cin cin. Ginna kha i neih sang ngai. Ginna i neih sang ngai in cin. Huai ginna neih sang thei dinah i ginna i kipiaknate susang to lehang time pass danin nei kei le maw? I kipiakna susangin i ginna pen susang to hileng hiai i maban hi hong kihong dih hi mawk. A makdan ka kisialna kon gen ahi kei, Zomi Council te lakah Pathian maiphai zon ngai hi vaw cihna hong pung zenzen a. A tangpi inah non et dan unah Zomi cih vai pawlak, zeta de cih vil, zeta raw cih vil khong biakinn ah thum dih danin cun non koih ngei khol kei mai thei uh a. A tangpi inah koi takah bang a cih dia cih lampangte ah cu mipi ni deih mahmah hanginah biakinn khua thum din cu i lamen ngei khol kei a tangpi inah. Huaiziak inah ko leng Lamka khualai zangai hih cianginah a tangpi inah mi on et dan tangpi in thum de, on lamet lote thum de kipai ka ci uh a, ORC lamzangah bahara pia inah ka va thum nainai zel uh a, kha khatin khat vei a kha gukna kizo ta hi. Hiai thum a kipan a kha a mak a mak khat om cu nidang a thuneite kiangah ko uh hon awlmawh ve uh a, hehpih takin ci dan a a kibengseng lai kha tulai inah a thuneite ei lamah hon naih din hon lehbawl a. Huaiziakin tulai a ka thumna tam pen uh cu bang lawh dia hi a ci ni buai kei. Deihtelna kician, deihtelna hoih tel thei din Pathian pilna hon pia hen. Ci-in ka na thum zel uh ahi. Huai hi tununga i nam maban danin pai thei lehang hianah den ciang hon tung dingding ahi cih kha gintak dan ka nei uh a. Imphal a pan hong taikhiate a bikin huanah Jiribam ah Zomi a inn 40 vel a kitaisan kha a, huanah suknu a bangzah hiam tuinah a ki-etet ciangin khenkhatten political demand tangtun mah inn le lo mun thu kigen kei inte, kigen ponte cinah ahi uh a, hi leleng a gamtat dan tangpi uh a gamtat dan tangpi uh et cianah a group neuneu khawngah sorkar a na dawl ta uh cia kimucian lo pawl om maninah mi vai ngak ngai lo cinah zanzekinah Zomi Council level ah Zomi Council Internally Displaced Persons Committee, ZCIDP Committee cih ka na create uh ahi. Deninah a lamkai uh pu sanga hong dinga hon gen kha kei ciciat a thu tomcik gen di cian na nawnaw le mangile i ci daninah a ciar lam tun ngua. A manah huanah legal cell lamah, Legal Affairs Department Zomi Council ah Pu Gin Sian Lal te ahi uh a, huanah Pu Khat Khuatawng, vice chairman te ahi uh a. Hong ki-expand ding uh a, bang a hih ding i ci leh Imphal ah sihna hi a lai kei nak le hong hoih nawn nak le Imphal ah ka lut nuam nawn ding cite a kha buaipih luat nai lo ding. Bangteng hi lele lut nawn lo mawngmawng di. Imphal pawt santa di cite a kha sorkar tenah inn mun lo mun tatkhiak dan nei un. Aih kei le a inn luah a Meitei a na tengte hawlkhiak sak un cih kha tua kisai sawm ahi. Zatakinah a na theisuak lo leng i om kha ding cih ka thei a, news a le pawt nai kei a thuthak ahi. Huaiziakinah hiai join theiten join leng huai a sukvengna dia Kangpokpi te vai hiam, huai ah koi koi vengveng hiam ah va ngak vek ngai lo. Moreh te a le ngak ngai lo. Ei area tengah kua teng lut kik nuam, a lut kik nuam lote in a inn mun lo munte bang cia hih hoih ding cihte hon gel leuh. A galtaite a dia haksapi ei voi. Tamtakte cu hiai mun a na khuasa uh cina a ngaihna na om in cin gal hong tai uh. A neih le lam teng uh a hon nawsia uh. Hiai mun a hong kilam thak vek uh. Huaiziaka neih le lam hita leh kisamsa hong lut uh. A huai ah inn mun le talian nei hi le leng zangban lo. Huaiziaka hiaite kha a zat bat diu a, a phattuampih bat diu a kikoih nuam ahi. Huaiziakin hiai hi a na awlmawh un lan, a lamkaite kiangah a na thuzak un lan. Bang hiam cia lamkaite na theih cet kei uh le Zomi Council Office New Lamka hong khuadak leu cin hoihtakinah i maban ding hon ki-guide thei ding. Tulaitak a hoih mahmah khat bel immediate relief a ci uh a, buaina tuak tengteng nuai khat piak pah phot dih a ci uh a, a sum in cu tam khol lo ahi mai thei. Hi le leng sorkarte record a hiaiten buaina tuak uh a, huaiziaka hiaiten buaina a tuah ziak uh a immediate relief nuai khat kipia ta hi cih a record a na om kideih cu. Bangziakin sorkar i cih leng kikhengkheng thei ahi ziaka i deih banga kin lo thei. Huaiziaka tunah nuai khatkhat ciang bang a thuak ta tengtengin a na mu khin vek hita lehang tunung cianga huai lai-in le immediate relief ka na mu tei veleh kei a kha non ngaihsak uh ngai ahi cih tununga a thu i sukhing zel theihna dia hiang poimawh dih. A lai poimawh kon lakhin uh a, huai kha a committee lamin a hon bawl ding uh a, Imphal a inn le lo neiteng Sugnu, Jiribam le Kangpokpi laman a na nei khate bang leng hiai danin a i hihsin dinga a record a na lut ngai ahi. A thuak i hih lam kha, a thuaktu i hih lampang kha hon theihpih uh ngai ahi. Huaiziakinah hiaitakah i slogan ding khat, "Enough bloodshed, enough betrayal, hold the culprits accountable. We want justice." Hiai a khat cu crushed and ignored for 730 days. Sikcimit ngaihthah a om, ni 730 sung ngaihsak lo a om, kon cih ciangah, "We want," kon cih dia, "justice," cin khatvei kiko nawn ding. "Crushed and ignored for 730 days. We want, we want, we want." Kuanah kuamah sisan kisuah nawn lo ding. A thu a gen ta ding. I cihna in ah, "Enough bloodshed, enough betrayal. We want justice," ci-in i kiko nawn ding a. "We want," kon cih zawh ciang, "justice," ci-in hong dawng uh le. "Enough bloodshed, enough betrayal. We want, we want, we want." Sepna lampangah Manipur sorkar ah i buai nungin vacancy 2000 vel a om a. Hiai vacancy 2000 om thei teng kha Meiteite tawh Nagate na kihawm bei uh a. Tu-in ah sorkar lamah huai lai-a sepna kila tengteng cancel vek un cih a kiphu a. Hiai dan a ko om loh kal ah no teng kideihsak tuam a, na na kihawm taktakte uh kha kibungbut un himhim di. Huai a non zawh kei uh, kon zawh kei uh le leng a nawk dandan khat hon phuah beh ding uh a, na sik khop tek ding uh khat phu khat in a uh cih kha hoihtak a kigen khin ahi. Huaiziak a sik khop tek, ei cu violence hawm nawn lo phot. Huaiziak a zan lam a i press release na nung a leng, a na nung pen kha, "We will be pursuing," bang a kici kha, "We will be pursuing our issues with ruthless non-violence." Thagum thatang kisuah om het lo, huahua man nawk ding ka hi uh, kici ahi. Huaiziak a kikap om khol kei inteh, kisat om khol kei inteh, thuak bel thuak lah mahmah un teh, cih kha Imphal lamte i promise thei ahi. Sorkar tawh le kiho di. A hih theih liai le hiai lam a sap lut suk vek di. Kiho tengteng kha Lamka bial ahi di. A ra, huai lam a, a ut ut un gen khum di thotho, huai teng zat a cu gamlapi a ni nih thapai zen a va zin cih cu hi thei lo e voi. Huaiziak a ei kha a uci dan a hon it lo ei uh leh kideclare suk uh hen la, no kito delhdel in, na kito delh un ci leh, hoihtakin Meiteite tawh hong kiho khawm hi ta leng, centre sorkarte ve maw, mi gilo, ei teng hon kidosak amau e ve maw, ci-in kilehngawh le cu khop mahmah tho un teh. No, Bangladesh te nih di ci uh lo maw. Huai dan a kha tu laitak a hi thei kisa sim. Huai lam a pan ei thuthu ahi a cihte uh kha, huaite in ah a hiai lam a kina honsakte uh kizial lum guih mawk leng bel a thu kha a dimension kha hong tuam geih di om thei in cin maw. Huaiziak a Pathian honpi dan khat hong om di a ka hia. A kha dahhuai lo. Ihmut bang a lim a lim mai voi, hiai khong i ngaihtuah cia. Zing thawh ciang mah i tha kha thak tettet hi mai hi cu. Hih di tam lo mahmah. Huaiziak a tua leng Zomi lam a pan a leng step tuamtuam hon kila ding. A ngap lai tengin ah friendly match a kha seh nih na na kisuah lai ding uh. A ngap nawn lo tengin kha khat mah di ve aw ci thei teng kha khat a kik ding. Kuamah kinawh lo ding, ei ziazia pai ding. Cih kha principle ahi. Huaiziakin non ngaihsak kei uh le ci kei un lan. Unau PTC kigawmte le ei ngaihsak zia kigawm le hi tuan kei uh. Kigawm hoih zaw ei a ci uh a kigawm uh hi mai ei cu. A kha ei va press luat ziak le hi tuan lo. Huaiziak a Pathian zong leng a man kha divide dia hon na create ta le kihah pan ven cin. Huci lo a Pathian in a kigawm a hoih zaw hon ci ahi ci le tua a buai kha het lo a, seh nih kisuah kha het lo kha ei lak a Sukte Tribe Union bang a na om ei voi. Simte Tribe Council bang a na om ei voi. Seh nih suak lo hi mah kha. Thangkhal tribe bang le seh nih suak khol lo. Huai dan a hoih tak a na pai thei le kiom in cin. Mi pai lai a, a tuam khat a va pai ci kha style ci khat cu hi tho na in cin. Fashion ci khat cu hi tho na in cin. A tawp lam ci hong gimhuai hi cu. Bang ziakin va tawp thak guih kha hong gimhuai thak. Phatuam hong ngaihhuai thak in cin. Huaiziak a hiai kha kigawm thei hamham di dan in a Pathian in vai hon omsak le cu ko duhthusam Zomi Council lam cu ka duhthusam uh ahi. Huaiziakin i vekin a i ding khawm ding a, maban hun a khatvei dingin a slogan i sam khawm ding a, huai a kha, "Stop breakdown of rule of law. We want justice." "We want justice," cih kha mipi non dawn na diu hi hen lan. Ken a, "Stop breakdown of rule of law," cihte kon sam dia, huai zaw cia, "We want justice," in non dawn diu hi. Pi takin a tutte kha a ning simsim bang ta kha dia hong ding to un lan. Ole. We want stoppage of breakdown of rule of law. We want justice. We want stoppage of breakdown of rule of law. We want justice. We want our property to be protected. We want. We want our properties to be protected. We want. We do not want any more loss of life. We want. We want punishment of all culprits. We want. Punishment of culprits. We want. Gen ni lo dan om lo ai ciang ai teng a zo phot di. Ci dan ahi. Ka kipak mahmah e. Hun pha tampite lenmual khum ta, nunmok lai nite sawl bang heu ta. Aw ka it Zogam le Zomite ding sangga le genthei hi zaw ning e. Mipil misia te ding ngainep huai zong ka it Zogam le liangvai Zomite salpa tampite hon zum nuam uh. Zogam palut ding mel in mu nge, hi zong na sunga Zo tate maw, ningzu dawn in tua dawi in man ne, na zal zo dingte bang ci uh hiam? Mipil misia te ding ngainep huai zong ka it Zogam le liangvai Zomite salpa tampite hon zum nuam uh. Tungsiah mah huaina maw i Zogam, nuamin haksa ta le hon zui ni. Na palun